Елена Нечаева Коми-Пермяцкӧй окружнӧй архивись материаллэзӧн пользуйтчӧ постояннӧя. Велӧтӧ фотокаталоггез, кошшӧ ассис родственниккесӧ да гижӧ генеалогическӧй древо. Инька кыввез сьӧрті, бӧрья кадӧ материаллэз дынӧ доступ архивын лоис кокнитжык. Унажык материаллэсӧ бӧрйӧ гортас. Я захожу на сайт Коми-Пермяцкого архива и какую нужную мне информацию нахожу, какая меня интересует на сегодняшний день. Сотрудниккез кыввез сьӧрті, ӧння кадӧ архивись быдӧс материаллэз коласісь 25 процентыс мунісӧ оцифровка пырйӧт. Сійӧн тӧдсасьны ныкӧт туйӧ гортын. Оцифровка пырйӧт мунісӧ и метрическӧй документтэз да постановленнёэз. Ӧні эта уджыс мунӧ одзлань. Эд сы вылӧ колӧ не етша кад. И керсьӧ эта уджыс специальнӧй оборудование вылын. Документтэс лоасӧ электроннӧй видын не дзик роч кыв вылын, но и коми-пермяцкӧй кыв вылын. Мы занимаемся хранением документов, которые так или иначе связаны с историей и культурой коми-пермяцкого народа. Кудымкарын эна луннэзӧ чулаліс архивисттэзлӧн форум. Таво сія вӧлі йитӧм Пермскӧй край аркмӧтӧмлӧн 10 годся юбилейкӧт. Бӧрья годдэзӧ губернатор Виктор Басаргин сувтӧтіс архивисттэз одзын мог керны информациясӧ отир понда матынжыкӧн да кокнитжыкӧн. Сійӧн электроннӧй материаллэзӧн сайт аркмӧтӧм — эта уджын медшӧр оськӧв. Пермскӧй крайын унажык материаллэсӧ туйӧ ни адззыны сэтісь. Человек может выйти в интернет, может генеалогическое древо создать бесплатно. Это принципиальная вещь, потому что эти работы стоят очень дорого. И граждане жалуются, что как бы архивы очень часто зарабатывают деньги на этом. А в Пермском крае ничего подобного нет. Архиввезісь читальнӧй заллэзын сулалӧны компьютеррез, эм интернет, сійӧн уджавны туйӧ эстӧн. Форум вылын гӧссес вӧлісӧ и мӧдік регионнэзісь, а сідзжӧ и Россиялӧн му пом сайись. Германияись архивисттэз готовӧсь ни пыртны Пермскӧй крайлісь виль методдэсӧ асланыс уджӧ. Технологии в залах и как построены отношения между сотрудниками архива и посетителями в Пермском крае, они на шаг впереди по сравнению с нашей страной. Именно эти методы мы реализуем у себя. Одзлань крайись архивисттэз думайтӧны ветлыны асланыс форумӧн Россияись мӧдік регионнэзӧ. Эд нылӧ эм мыйӧн торйӧтчыны. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».